Singgung, ko singgung. Ko nak betepek status arah kegalau, arah kepilu. Adau de tujau, nepek ko status kebahagia, coa de tujau. Coa nak bagi umat manusia dau. Nak Facebook uku kan, ha, suka-suka be ku tepek. Amen ku padeak ko, pek ku gen nu, padeak yo, pek ku gen yo. Sesinggung, sesinggung. Teko bagi pao singgung ne. Ba ko ku madeak gak ku. Wih, giat ni kuai, amen unyai keluar biak singgung na asam na lengea. Kalau bisi ngaso ne kira ye. Uku tu ku ne madeak coa, maka madeak ro ne, nadeak ku sesi. Udi de mok-mok utang uku ne, udi de tak timo keadaan ne. Ro ne udi, dah. Satu-satu, ku maka madeak ro ne dia. Itu cerita madeak, woi, cerita madeak. Uku bi cukup ba uku dah. Magiak, bi magiak, cukup magiak, ya ba ro ne. Magiak tau, ya ba ro. Aku ku capek. Wih, kepadeak ni, woi, au nyai. Pek ku sesir, ba. Persekot, persekot. Nadeak ku sesir, ba, Facebook persekot. Udi cari la bawa bayar. Ala ku magea udi, mau mak, udi ala ka belakang, udi melilai. Woi, udi keliak ku ba. Dipanen. Sudah sembako dia. Waktau udi mok ngen uku baik-baik bae dah. Ha, mengemis je dah. Jano bae keluar, bioa matai kepalsuan keluar, ku tu padeak lano ne camu ku imano. Tu camu modal lok-lok arak lok bumai ba, segalo hal. Tak keno ku ba jiwo-jiwo ku penyelen lagi tak keno-keno ku dah. Tapi kita dak kilo ai tu boyong ban liwat uku ni. Ada bae pek ku sesir. Ha, kalau singgung kai kecek persekot ku. Mok ko singgung, ko ke misoi do, gini ngai ku dah kai no ya. Wih, sudah butang, wih, sudah mok arak. Arak pengawai pebak ya. Cak uku nak makan, ku bakal nung di jawai lah, sesinggung lah, sesi cuak-cuak ambuak sesi uku bi jauh ku sesi. Melu itu utang uku bi jauh. Tapi mesti teko be dengan wajah-wajah kepiluan, ba coa kulo ku tega kemliak, uku ba coa ge jiwa-jiwa jahat ku. Walaupun udi jahat ngen uku, tiap uku yo lok baik ngen udi. Karena jano udi jahat ngen uku yo sudo yo, casi uku ne maluas, udi maluas. Ha, dio ba umat manusio. Si de butang ngen ite ne, si de cinguas lah. Papa ne awei papa beneng ne temau ite. Seharus ne uku papa beneng magea si. Si papa beneng magea uku. Oi, alasan ne biak dau ne dah. Waktau mok persekot ngen uku, oh, cata nama ge kemanisan ne keluar ku tu. Au dio baijai, dio baijai. Ha, lok bungai jai lok. Minjem je sekian be lok bayar sekian lok, lebiak lah. Ca pernah kulo lebiak ne, ca pernah. Tapi lok sesuai janjai. Persekot o lok sesuai janjai. Ai, musim tanem ba lok setemegah paok lok. Lok pupuk ngen uku, lok arak modal-modal ja segalo hal, seperot ba jano acun ne. Aturan ba lok o, acun ne langsung kupek bejunguan. Wak sematui di o. Cak ku mbok bembuak awi bae. Bi kedau abis caci ku na dio. Ha? Umai-umai ne iba dio. Si madeak umai ne ca benea, siki umai ne apai. Kalau umai ne ba. Ha? Nadeak ku sesi dan dio. Persekot, persekot. Lok ko singgung, ko singgung. Amen ko singgung nadeak ku yo, ko bayar utang ngen ku gacang. Sebelum je yo ku mbin moi pengadilan agama yo urusan yo, mbin ku moi pengadilan agama. Uku minoi keadilan dalam keagamaan bahwa ko utang ne o ca ko bayar. Coa kulo, coa ku rela, coa. Sengon ne uku ba, coa nam tidu aku ya. Ko de butang ne, uku de saro ne. Tu, geru je irama ne dio. Sekago ba ku namuan gada, weh, kulo mesuaro irak ne dio. Udi de butang ne, uku de saro ne. Satu nama gero. Na dah, selak ba jano. Kepada, woi, tahu mak, yau. Isi data ku, o, ku mesti ngejo ne dah. Uyo nadeak ku kujo o mis melu itu butang, ku bi salah kulo. Amen tejo o melu itu butang ba, ito kulo ba ito sudah si ku soat adi tolo butang ngen tuen iya. Pekeran ku ba panjang, cuma tu bocah semikir panjang, sengon ne uku ba. Lok bubet ngen iya, iya cak ku nam igai, bobat mangen ke muk arak unyai nacang ku, ku nyawa ke ma. Cak senama ku muk unyai nacang dah. Hak senama ne gak ne bae. Wah, cak nyo si terima kasiak. Gayang tu boyo cak nyo terima kasiak. Hadiah pelajaran bagi ku dadi. Mok persekot ngen ku bebaik. Misoi ne ca si lok baik. Ito awei pengemis ne lok mok caci ke diri. Atu iyo ba. Cak si tau ba atu iyo perasaan. Udi de butang, udi de cangot ngen uku, papa melebu, abrang papa beneng sudo tentuas ne. La ilaha illallah, seharus ne uku magea udi o dengan wajah-wajah do kuntilanak o. Cecek lah. Si de melilai, melilai min arak beneng o. Papa beneng. Cawe. Amuk madeak je o bejo yo, je o nyuan, tapi amen si teko igai min anok ne, min arak aduk ne, si o coa si mampu madeak kehidupan lok umat we dah. Uku yo tak kenoi, yoi. Tak bau uku yo, yo. Ketai ba uku coa jiwo-jiwo ku penjahat lok putih ko jadi jiwo-jiwo jahat, tega. Si tega si ngen uku. Ketai uku coa nam tega ngen si. Ako yo kuyuk, coa ko. Coa ku temulung ko, guys. Ko yo kuyuk sepiak kulo dah. Awei kuyuk ya. Pernah ku temulung kuyuk ya. Sepiak di bak pun mangga. Sudo ku temulung baru si madeak mokasiak ne nguat ne kuat ya. Kuyuk-kuyuk di malu agok ke kumang lagi. Ha, cete masa ike gai dah. Uyo zaman ne zaman persekot. Persekot temau si nak ken, temau si nak pasar, randak si persekot. Mo si selek. Uku cigai kue, cigai ku mampu menghadapi gitu. Iklat bau kuat urusan ini. Isba kelok ku keberejo igai, cigai citau kan muka meker persekot. Si do butang, uku dapat kepikiran. Ah, malah. Persekot! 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 Dingasai wada persekot. Ucuk ubai yo, bai basi nacang, cencong, pek ngejunguan. Harap cemen bungai ba da bae samo tem do nyiram men jungua ne. Ako si do oi tu. Pek jungua ne, jungua do butang ngen uku persekot o. Jungua paso no. Gak tu paso ba jungua tu mon surgo, gak no mon nerako. Pek jungua ya, mon si kemeri ya si. Wah. Astagfirullahalazim, sebenarnyo ku yo coa baik berkata awei yo. Tapi apa dayaku, apa dayaku, ku yo tersiksa. Uku da abis caci ne, uku da melei mulung si ne, tapi si da coa terimo kasiak ne ngen uku. Coa perlu si sujud-sujud ngen uku o coa. Tapi kelok ku ba, si yo kan tau diri bahwa ite sudo mulung si o kan penuh ketulusan. Ijai si harus bayar o nah. Jo pui pek ku da, nak Facebook pek ku sesi, nak Facebook pek ku. Ha, persekot. Kareno si mak persekot ngen uku sesuai janjai. Si madeak atau puas sudo ngen te mau ku mien, mien kulo kaung mai dumai. Giliran ku mai dumai mien kaung do. Umai o cigai. Tuan Erik bilok kulo poi, dia bilok poi kulo. Lai si jado degak ku, nak uku melei caci juta ngen si o atau o. Aturan ku dapet kedal do. Bi dapet ku biak 17 kaung juta ya. 17 kaung ku minai jemna, beluah bi do bi kedau do. Coa, coa. Coa terimo kasiak. Ijai bagiku dio yo pelajaran tersangat berharga bagiku. Temulung tun harus kemliak. Amen coa si kebiak lok matau ino lo upan coa si tekembuk. Ijai baru te temulung. Amen si gi mampu mipan lo gi mampu si madeak ro de jibeak mulung. Uku teletui-teletui igai, uku yo cukup mampu kai gi do uku misin igai asal ne. Nak dia no kudo kemisin si igai, kudo kemisin tanah dak ya igai. Pebado uku gi. Wei dia. Paku alu kemisin tanah dak igai. Misin nak bioa, ba kalau ku yo sial boga misin nak bioa ku gi. Uyo ku kalau ku misin nak tanah dak, yo cigai ku sial ku yo. Sebab misin tanah dak yo. Ku lepas sial lah harus misin nak tanah dak. Kalau ku yo dapat bertah no. Sudo misin nak bioa anak ni, cigai ku kalau kan misin bioa. Bak berimbang wei. Sabi wei melenak. Coa gi wei, cigai ku telalau ga melei udi persekot kue. Taun muko cigai ku melei udi persekot kue ga cigai. Weh, sikso ku mudo unyai kelem wei, nyawai ka bisa ingon tui kuang ka meruduk deh. Coa si tau da nyemen ya. Iya, iya. Weh, kuat aja weh. Kalau ku cigai ku sial kalau kamu ku sudo arak do oi misin nak tanah dak kalau nasib ku yo bebalik kalau mulai persekot ngen tuan. Woi, mau nang ai tu apa dah. Kamu ada isu nama no om, mana yang nyawa ina. Kalau ku cigai sial kue alu-alu pinjam-meminjam, bro. Cigai ku melei tu kikin dia. Oh, baba hati cik. Lalu, wah.